Sepeda ini. Pajak mati, surat sebelah. Kampas remnyo tipis. Budak. Nah, pu anunyo. An. Oi. Ngapo, Bang? Kau ini, woi budak ini, At. Anak aku demam, kau ajak mandi ujan. Salah dio dewek, ngapo nak melok aku? Ai, lah betatu lagi ye. Bukan perasaan aku kemaren kau ngojek, lah tobat nak mreman-mreman ini. Siapo ngojek, Bang? Preman is my life. At, lah bener-bener hidup. Inget, At, banyak paylater yang harus kau bayar. Kagek awal bulan mulai kau cecak betanyo lagi di mano, Bang. Kebiasaan kau nian. Katek keradakan hidup. Bak, aku sekolah. Bak lah ngomong, father kalu di luar, e. Kalu ubak, duit jajan kau 3.000, kalu father 10.000. Tapi mano e, father ni ado janji samo Koko Akyong. Nak ngapo? Nah, ini soal jagoan ruko setengah pintu tu, Bang. Kok kau tahu, At? Nguping main, Bang. Eh, pandai. Main be. Father order ke Maxim, ye? Nah, sudah, dengan lagi drivernyo dateng, eh? Tunggulah. Ngapo kau mesen di Maxim itu, Bang? Nah, itu kau, At. Sekarang ini ado kode promo CLBK30 di Maxim. Apo dio tu, Bang? Itu kalu budak nak sekolah make Maxim Bike, terus Maxim Car, Food and Good, terus jugo Maxim Cargo, itu kalu kau pake kode promo CLBK30 tadi, kau bakal dapat saldo bonus 100.000 untuk pengguna baru atau yang idak melakuke order selamo 90 hari. Nah, saldo bonusnyo biso digunoke sebesak 10 persen dari total biaya order. Beuh, lamo di kantong, Bang, eh? Iyolah, mangkonyo pake Maxim. Oh, kecek tu apo? PR lah dibuat. Sudah. Nah, duit jajan 3 juta tu, e. Kau abisi, jangan dak kau abisi. Ya. Dengan bapak anu ngetek dewek. Puat. Oh, benar, belajar tu. Helmnyo. Nah, naik, naik. Ah, mantap. Ah, dengan Maxim, segalonyo jadi lebih mudah. Bentar, ini kan hari Minggu. Lah, ke mano anak aku tadi? Lah.